जय सेवा। नना मंगम विषमराव, जंगुबाई चैनल। नेंडु मोमटु मावोरु साहित्यकार, गोंडवाना प्रचारक, मावोरु प्रकाश सलमे दादल गिरे अमरावती वाल वातोरु। नरका उटनूर गुसड़ी गुट्टतगा मावा आतेनी मामाल कुमरा, बोज्जीराव कुमरा, बागुबाई, अगा नाटे मंजी, रोन मंजी, सक्रे एर मूर तुंगसी, सप गाटो तिंजी, पेसितोम मोमटु। इंके करीमनगर वीडतोम, वीडसी वरंगल करुम वय्सेर मंतोम। अगा मावा इतेके हड़प्पा सिविलाइजेशन, सिंधु सिविलाइजेशन पद्धति चित्रलिपि मंता, गोंडवाना लिपिता। तान पोरो मावोरु प्रकाश सलमे दादलु माकु बतल आंदिन वालु तान गुरिंची पूर्तिगा ओनकु करेमासी मंता, ओरु माकु लेक्चर वेहंतोरु। ते डॉक्टर मोतीरावन कंगाली तेन मोदोलु पुस्तक लिखितोरु। तान पजे इतेके मावोरु प्रकाश सलमे दादा, नेंडु गोंडवाना तगा ओर वरोनके करेमासी मंता। तान गुरिंची बतल आंदिन वाल ओन टाव मंता। नेंडु ओना मीटिंग के कामाराम नगा, वरंगल जिला तगा कामाराम नगा बिरसा मुंडा रिसर्च सेंटर तगा थ्री डे, मून दिवस मंता, नेंडु, नाडी, मन्ने। तान लासी मोमटु मा दादना कार दे सोंजेर मंतोम। जय सेवा समिति। गंडो दाई तोर गोंडवाना भुई अवाते मन्नेवाल मावा संदीर कोया वंशीय कोइतोर दाई दाऊ शक्ति सभेकुन अना प्रकाश सलाम सेवा जोहार कियातोना, जय सेवा कियातोना। मावा रूपोलंग पांदी पारी कुपार लिंगोना देशम तगा गट्टाल हड़प्पा मोहनजोदड़ो रूपलिपि, चित्रलिपि, मोतीरावन कंगाली लिंगो पड़े कीतोर, 2002 तुन। तर अदे लिपि बहन मंता, अद लिपि मावा कोया लम्बेस्ताल, मावा कोया भाषा ताल बहुन पड़े कीतोर, वाचे कीतोर, अदे अना आगा इद जो ठाना मंता, मालगू डिस्ट्रिक्ट, आंध्र प्रदेश, कामराम इगा ठाना ते मून रोजना मावा हड़प्पा रूपलिपि ता वर्कशॉप नेनताल ताकार, ते तीन लाईन संदीर कुन सुड़ाना आनी सुड़सी संदीर कोया सगा बिडारते बगरे कियाना, येन मिन्नत किसेर मंतो। जय सेवा, जय गोंडवाना, जय पेरसा पेन, जय जंगो, जय लिंगो।